Ablade bii, miiŋa wɔ fɛɛ wɔdɛŋ omanye. Miikpee wɔ fɛɛ kɛmiiba akɛ nifeemɔ nɔ yɛ Awo TV lɛ nɔ. Ni taakɛ bɔ ni wɔ fɛɛ wɔle akɛ, mɛni akɛ, ŋmɛnɛ akɛ Teshie mɛi miilaa gbɛ mli. Eshɛ be ni Teshie mɛi baaye amɛ afi lɛ. Ni kɛ abaaye afi nɛɛ kɛ alaa gbɛ mli. Enɛ hewɔ ŋmɛnɛ akɛ bii eshɛ Teshie, ni wɔyɛ Teshie shia wulu lɛ mli ni ji Osabu Ayiku We. Wɔbakɛ amɛtsɛ ni ji Nii Wulɔmɔ kɛ ekulashi baana sanegbaa fioo yɛ gbɛŋ lɛ he. Nuumo Nii Wulɔmɔ, Nuumo Badu Odei Apɛnsɛ ni ji klɛŋklɛŋ mɔ, Osabu Ayiku Wulɔmɔ. Wɔkɛ baana sanegbaa yɛ gbɛŋ lɛ he, kɛ kusumii ni atsu kɛtsɔ nyɔmɔ mɔ, kɛ nɔ ni baaya gbɛ nɔ lɛ hu, yɛ Teshie mɛi afi lɛ he. Wɔnifite be matsi mabɛŋkɛ wɔnuumo kɛ kulashi ni wɔbo amɛnaa wiemɔ toi fioo. Koni otsɛ ogbɛi oha wɔ shi kome ekoŋŋ. Yoo, mi Nuumo mɔ ni miwieɔ nɛɛ, mi Nuumo Badu Odei Anɔ Odei Apɛnsɛ ni ji klɛŋklɛŋ Osabu Ayiku Wulɔmɔ, Teshie Wulɔmɔ. Yoo, bɛ Nuumo tsɛ ogbɛi oha wɔ. Nuumo, ŋmɛnɛ akɛ eshɛ, oku eshɛ mli. Akɛ ŋmɛnɛ olaa gbɛ mli. Bɔ ni afee ni gbɛ agbele aha Teshie mɛi kɛha wɔ afi lɛ he. Ŋmɛnɛ akɛ etsi ebɛŋkɛ bo. Koni oha wɔ nɔ ko fioo yɛ gbɛ mli lɛ he, kusumii, nɔ ni otsuɔ mɔ, kɛ nɔ ni obaatsu. Bɔ ni afee ni afi lɛ afee omanye aha Teshie fɛɛ. Yoo, oyiwaladɔŋŋ. Ŋmɛnɛ anɔkwale, wɔlaa gbɛ mli wɔba. Eshwɛ nyɛnyɛmɔ fioo, wɔtsu kusum lɛ wɔba mɔ. Shi kusum lɛ wɔjieɔ shishi kɛjɛɔ wɔblahii ahe juu. No lɛ afi to afi lɛ, kɔ akɛ oo, maa. Muji kɛ matsɛ babaoo ni ba mli lɛ, kɛ ababote afi lɛ mli pɛ, wɔtsuɔ nakai kusum lɛ kɛtsuɔ maŋ he. Lɛ sɛɛ wɔkuɔ abele. Kɛ wɔku abele lɛ, eko lɛ, wɔbaagba yɛlɛ. Yɛlɛ sɛɛ gbamɔ. Agbɛnɛ wɔkɛ ŋshɔ bulemɔ. Ŋshɔ naa wɔji jamɔ baatsa nɔ. Kɛ wɔbule ŋshɔ. Kɛ wolɛi hu kɛ loo eba. Amɛta ofɔfɔ loo eba ha wɔ. Kɛ Jufɔ ni ji ŋmɛnɛ Ju nɛɛ. Wɔlaa gbɛ mli. Wɔlaa gbɛ mli. Wɔŋshi lɛ ni wɔta bianɛ lɛ. Wɔlaa gbɛ mli. Wɔba. Wɔtee kɛ omanye. Wɔba kɛ omanye. Yoo, Nuumo, kɛ amɛtee kɛ omanye. Amɛkɛ omanye esa eba. Shi Nuumo, nɔ ko ni efee wɔ tamɔ epii naakpɛɛ. Wɔ tamɔ wɔdara ko mɔ nɛ. Wɔna akɛ gbɛ mli lɛ kpɔŋ tutu ebɛ tɛ duŋ mli. Shi tamɔ nɔ kɛ shɔ nyɛmɔ fioo, bɛ wɔba mla. Bɛ atsu nii mla mli. Dani wɔshɛ shi, wɔnyɛ wɔ, eye nɔ ko fioo lɛ hu. Oyiwaladɔŋŋ. Gbɛ mli lɛ, eboteee duŋ mli. Eboteee duŋ mli. Wɔnyɛmimɛi lɛ amɛ, leebi pɛ, amɛfee amɛnɔ. Shwane lɛ, kɛ atswa ŋmlɛ 12 pɛ. Wɔ, wɔnyiɛ wɔnɔ sɛɛ. Ni nibii babaoo ni wɔkɛfeɔ, wɔjieɔ fɛɛ yɛ mli. Yɛ hinti hinti kɛ naagba fioo ni eba. Hewɔ kɛ ati lɛ pɛ, nitsumɔ pɛ aya tsu ni abaaba. Hewɔ bei pii lɛ, eko lɛ baa lɛ akɛ oo, hiimeji kɛ yeimeji lɛ, amɛsaamɔ yafeɔ tɔlɛ. Shi miyafee oblanuu hewɔ, esa ni blema shwane lɛ be ni ayaa lɛ, mayɛ lɛ nakai. Hewɔ no mikɛtee ŋmɛnɛ gbi nɛɛ nakai. Ekɛɛ gbɛ mli lɛ, kusum bɛ tɛ duŋ mli, shi agbeɔ naa pɛpɛɛpɛ yɛ hulu naa pɛpɛɛpɛ nakai. Yoo, Nuumo, obɛ ŋmɛnɛ ni olaa gbɛ mli lɛ, mɛni ekoŋŋ eshwɛ bo? Be enyiɛ, nyɔji enyiɛ eshwɛ dani agbele gbɛ mli lɛ? Otsi enyiɛ, ni mɛni ko baanyiɛ sɛɛ dani agbele gbɛ mli lɛ? Yoo, bɛ bianɛ, ŋmɛnɛ, otsi enyɔ pɛpɛɛpɛ, Jubii baaba. Ni ji wɔyei mɛi kɛ wɔhii mɛi ni amɛtee ko asɛɛ bii lɛ, amɛbaaba, wɔbaana amɛ kɛ amɛ jatsu. Wɔkɔ bo ma mi tɔ ba kɛ oo, Jubii oo, Jubii oo, amɛkɛ abele miiba. Wɔmu tsuru, wɔŋmɛ kɛ nibii fɛɛ ni wɔkɛbaaho nii. Ju lɛ gbɛkɛ kɛha Jufɔ ni wɔkpiti ni wɔshwa. Wɔ Jufɔ ni ji wɔtsi lɛ, wɔmiikpiti wɔmiishwa. Leebi ma kpa, wɔtsi enyɔ. Tsi enyɔ. Kɛ no sɛɛ, kɛ mɛni ekoŋŋ ba dani abaagbele gbɛ mli lɛ? Oo, no sɛɛ, Shɔ, kɛ wɔye kpekple Jufɔ, enɔ Shɔ, wɔbaaŋɔ wa. Wɔbaakane wɔyi akɛ wɔ mɛi ni wɔyɔɔ maŋ mli, kɛ mɛi ni eshi wɔ, kɛ bei ni eyɔɔ maŋ mli, kɛ nyɛmimɛi anaagbai, kɛ nyɛmimɛi ni ekolɛ eyɛ maŋsɛɛ, ni efee ni ena lɛ afii babaoo, ni Ŋɔɔwa Shɔ eshɛ pɛ, kɛ wɔkɛ amɛ etsa mulu, kɛ wɔbi nyɛmimɛi fɛɛ shi, kɛ wɔgba jɔɔmɔ ŋwɛi aha wɔmaŋ. Bɛ ni wɔnumo yɛ gbɛ kɛ nɛ. Ekɛɛ abaashwa kpekple, abaatsɛ mashia. Ekɛɛ nɛɛmɛi fɛɛ, fɛɛ yɛ Hɔmɔwɔ mli. Shi moŋ Nuumo, Ghana maŋbii fɛɛ miikwɛ bo ni amɛmiibo bo toi. Fɛɛ kɛ be fɛɛ ni wɔnaa amɛnu tɛkɛ tsɛ yɛ kɔɔyɔɔ mli. Ani obaanyɛ obaashiɔ wɔ, kɛ obii fɛɛ akɛ shi akɛ ni bo ji Teshie fɛɛ yitso lɛ. Ani wɔ safety baahia wɔ, kɛji wɔba maŋ mli, Jufɔ kpekple shwamɔ kɛ Shɔ, kɛ abɛ ta fɛɛ naagbee lɛ, ani wɔ ebulɛ baahia wɔ lo? Anɔkwale, mɔ fɛɛ mɔ abaanyɛ ebaye afi lɛ yɛ anɔkwale mli. Mɔ ko mɔ ko akashe gbeyei. Kɛ ona onyɛmi lɛ, jeee bei ni. Onyɛmi ni. Mɛi ni miitao ni efee maŋ mli wiwi lɛ, jeee amɛyitoo naa ni. Jeee amɛyitoo naa ni. Hewɔ mɔ fɛɛ mɔ ni baaba maŋ mli lɛ, eba ni ebaye Teshie afi, ebaye odase. Ebaye odase. Shi wɔnyɛmimɛi komɛi ni miitao akɛ nakai bei aba. Shi gbeyei shemɔ, mɔ ko kwraa akashe gbeyei. Owɛ kɛ jemawɔji kɛ Okpeleje ni yɔɔ ŋwɛi, ebu Teshie maŋbii fɛɛ. Ni wɔla gbɛ mli nɛɛ pɛ, akɛɛ kɛɛmɔ makɛɛ eko pɛ yɔɔ. Mɔ ni efee nii ni ehiii lɛ, abaakɛɛ lɛ koni ekɛtsake. Mɔ ni efee nii kpakpa hu lɛ, abaajie eyi. Hewɔ no pɛ mli wɔbaahi. Bei ko, bei ko, bei ko kwraa baaa. Wɔyɛ afi, ni afi lɛ ni wɔyɔɔ. Daa afi ni afɔ mi nɛɛ, mitsɛ ko kwraa afi. Afi nɛɛ efee srɔto ko wa yɛ hiɛ. Eha ni miishɛɛ wɔ papa. Efee srɔto ko. Ni kɛ, ni bi lɛ bi ni akɛshi. Ni ma mi di ana bɛ ni ale ni kɛ miishɛɛ ko ba kɛ mi, kɛ ba to lɛ. Atsaka la bɛ ni la bɛ shi ni ekɛshi ko ni ji kale na fee lɛ papa ni wɔ wala ma ti wɔ. Mɔ ba ye, mɔ ba ye. Eyi wɔsɔlemɔ tɛ ji akɛ, beni afi nɛɛ baaya naagbee ahu lɛ, wɔmaŋ nɛɛ mli bii, mɛi ni duɔ nitsumɔ, mɛi ni duɔ gbana, mɛi ni duɔ bii, wɔsɛɛ tɛ ji akɛ shi afi nɛɛ naagbee ahu lɛ, mɔ fɛɛ mɔ ana nɔ ni etao, mɛi ni bɛ nitsumɔ, mɛi ni yaa haomɔ mli fɛɛ, ajie amɛ kɛjɛ, ejaakɛ afi nɛɛ efee srɔto. Mɔ fɛɛ mɔ ni too hɔ ena hɔ, mɔ ni haomɔ ena ta wɔ sɔ. Nakai. Mɔ ni kɔ shika ena ko ni tɔ do manya ba. Yawe, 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 yawe. Yoo, bɛ taakɛ bɔ ni ole akɛ yɛ maŋ mli nɔ, wɔnɛɛ sɛɛ wɔ oblahii abii komɛi nɔ. Ni amɛ wa mi tɔ na mi ja mi gbɛ mli fioo kɛha Teshie Hɔmɔwɔ. Nyɛmi nuu, ogbɛi? Migbɛi ji Adjei, Oko Adjei. Oko Adjei. Akɛ ŋmɛnɛ Teshie mɛi la gbɛ mli. Kɛ wɔkɔ na akɛ shi gbɛ mli la ba lɛ mla. Mla mli bla tswa tu agbe naa, ni mɛni oyɔɔ kɛɛmɔ yɛ ŋmɛnɛ gbɛ mli la he? Gbɛ mli la nɔ ni yɔɔ kɛɛmɔ ji yɛ gbɛ mli la he ja tsɔ akɛ shi maŋ efee mansɔ mansɔ. Ni efee tamɔ Twi mɛi wieɔ nɔ ko akɛ shi obi kyɛn obi, mɔ ko fe mɔ ko. Je lɛ mli lɛ, kɛji awo mɔ ko, ni mɔ ko tee, mɔ ko baa. Mɔ ni baa, taflatsɛ kɛ fɔ, onukpa bɔ abɛ kɛ shi lɛ. Kɛji obi nyɛ shwɔshwɔ nɔ nyɔ fo. Mɔ ni fɔ akutitsɛ lɛ, mɔ ni fɔ akutsɛ lɛ, loo ekoto ka. Obɛ tɔ ni nɔ, eshɛ Teshie wulɔmɔ, Teshie wulɔmɔ, abaye, abaye ate. Eshɛ mɔ ko nɔ, mɔ ko egbo, ebaye Labia. Labia, eshɛ nɔ ŋmɛnɛ, Labia, Labia yin eshi kpaŋ good 14 years. Taflatsɛ kɛ fla, Labia, kɛji nɔ ni Labia na yɛ Teshie maŋ fɛɛ, lɛ etsɛ lɛ, etsɛ lɛ, kɛ akɛ shi, ekɛ shi etsitsa kɛ lɛ Labia. Enyɛ eshi maŋ kɛwo mɛi kroko adɛŋ. Mɔ ni baye klɛŋklɛŋ ni ji Labia ji wulɔmɔ ji nɔ, wulɔmɔ nɔ tɛ. Ni ji Nii Adjei Kwaku the second. Nyɛmi nuu, bo ofainɛ, ogbɛi? Atsɛɔ mi Laryea Nketiah. Laryea Nketiah, Laryea Nketiah, miitao, ona akɛ shi bianɛ, akɛ Soo ni wo nɛɛ, nɔmɔ jɛ maŋ nɛɛ mli, atsɔtsɔ etu yɛ mli. Masumɔ ni akɛ ŋmɛnɛ ni nyɛ La gbɛ mli nɛɛ, damɔ oblayei anaa jɛmɛ, nɔ ni wo Teshie oblayei fɛɛ aŋaa, akɛ mɔ ko ekakwɛ ni abɔ lɛ apaa, ni eyafee nɔ ko ni eye. Belɛ oyɔɔ fine. Minyɛmimɛi Teshie mɛi fɛɛ, miwoɔ nyɛ ŋaa. Miwoɔ nyɛ ŋaa, atsɛɔ mi Laryea Nketiah, ŋaa ni miwoɔ nyɛ ji, nyɛkafea, nyɛfea basabasa. Nɔ ni ewo, ewo. Hewɔ, nyɛhaa wɔ fɛɛ wɔfea ekome. Ni wulɔmɔ ni akɛ lɛ nɔ, gbɛ wo La mli pɛpɛɛpɛ, tamɔ be blema bii yɛ La mli. Hewɔ, nyɛhaa wɔkɛ lɛ aya. Ni mɔ ko kɛba bɔ wɔ apaa. Ni ekɛ wɔ fee gidigidi. Ewo, ni wɔyɔɔ. Kɛ wɔ oblayei abii, kɛ oblayei abii fɛɛ ŋaa. Enɔ ko. Ofainɛ, bo ogbɛi? Mina akɛ, omɔ wa diɛŋtsɛ, ogbɛi? Atsɛɔ mi Nii Ayitey. Nii Ayitey. Awo ŋaa, awo oblayei aŋaa, bo oha oblayei aŋaa awo ekome. Mina abaafee ni amɛnyiɛ ni afi nɛɛ gidigidi ekaba, akapila mɔ ko, tɛ ekatswa mɔ ko. Koni awo kpãa lɛ kome lɛ ole. Yoo, miida nyɛmimɛi ashi. Afi oo afi, afi alebalu ana wɔ fɛɛ. Ŋaa ni mawo nyɛmimɛi ayiŋ kɛ nyɛmimɛi yei ji akɛ, bei pii lɛ, wɔjwɛŋɔ shika bibii ni ahaa wɔ. 1 cedi aloo 5 cedi aloo 10 cedi ko, wɔkafeɔ nibii komɛi lɛ fɛɛ mli. Esaaa ni sɛɛ mli lɛ, atoɔ sane abaaha wɔ. Ŋaa nɛɛ eha nyɛmimɛi ayiŋ. Nyɛji mɛi ni tswaa ta, shi yei tswaaa ta. Yoo, nyɛmimɛi bibii bibii lɛ amɛkɛ amɛtsu nii. Aloo nyɛmimɛi ni bɛ wɔsɛɛ ni amɛkɛ amɛtsu nii. Ni amɛjwɛŋɔ 20 cedi kɛ 30 cedi sɛsɛ. Ni amɛkɛ afeɔ nibii lɛ esaaa. Amɛkɛ amɛhiɛ efɔ̃ɔ nitsumɔ nɔ. Mina afee akɛ amɛnyiɛ amɛ 50 Ghana. Mɔ ko kɛ ya apaa, amɛpaa 20 Ghana. Kɔla amɛna akɛ amɛ 50 Ghana lɛ amɛnyiɛ, daa fɛɛ amɛ 20 Ghana. Yoo, amɛfee loko. Ni kɛ sɛɛnamɔ ba, daa akɛ kɛ ofee loko, esa akɛ nɔ ni afee lɛ, ona sɛɛnamɔ kɛjɛ mli. Kɛ sɛɛnamɔ ebɛ mli lɛ, bɛ ni tsɔɔ akɛ bɛ nɔ ni afee lɛ, bɛ sɛɛnamɔ bɛ, ekolɛ afee mli. Wa wolo ŋaa fioo ni tsɔɔ ni kɛ wo. Minyɛmimɛi Teshie mɛi kɛ minyɛmimɛi ayiŋ nɛ. Bɛ oshi wɔ kpãa. Oba lɛ. Oha wɔ, oshi wɔ kpãa, shi ha wɔ kpãa, ha wɔ kpãa, kpãa lɛ kome. Yoo, kpãa lɛ ni manyɛ maha mi lɛ, tamɔ sisi lɛ nɛ. Miifɔ kɛnɛ, miifɔ kɛnɛ, kidi naa bɛ ibe. Kidi naa bɛ ibe. Kwɛ, abɔfra ketewa yɛ kɛse, kati, kati, kati. Sɛ mi shi ra bɛ ibe. Santa, wa, okini kɛ, awɛ. Ofainɛ, ogbɛi? Awo Atimile. Awo Atimile. Awo, ofainɛ, ŋmɛnɛ akɛ nyɛ La gbɛ mli. Wɔ La gbɛ mli. Wɔ La gbɛ mli, wɔfee ekomefeemɔ ni maŋ lɛ ma shi aha wɔ. Ni wɔbii kɛ wɔnabii, wɔbaa lɛ amɛna. Wɔtswa, wɔ La gbɛ mli kɛba sɔ shi, wɔ La gbɛ mli kɛ ekomefeemɔ, wɔ La gbɛ mli. Wɔye afi, wɔye ekɔŋŋ. Maŋ fɛɛ maŋ ye ekɔŋŋ, esa wɔta shi nɔ. Ato wa klo ma do kpo, wɔye afi. Wɔ La gbɛ mli ŋmɛnɛ. Yoo, ni ya, ŋkɔ nɔ, wɔtsɛ kome ko lɛ. Ofainɛ bo, ogbɛi? Numo Osabu, akɛ nyɛ La gbɛ mli. Shi wɔna akɛ maŋ lɛ efee kɛtsɛkɛtsɛ fioo ko. Ni wɔba lɛ, ala mli momo. Shi akɛ mla mli afee. Masumɔ ni oba shade oha Ghana ŋmɛnɛ bii ni yɔɔ maŋsɛɛ kɛ mɛi ni bashɛko maŋ nɛɛ mli lɛ, eha Hɔmɔwɔ yeli lɛ. Yoo, mɔ fɛɛ akɛ, mɔ fɛɛ mɔ yiwaladɔŋŋ. Nɔ fɛɛ nɔ feemɔ shishijee yɛ, kɛ naagbee yɛ. Yoo, ŋmɛnɛ ji be ni wɔye afi nɛɛ, wɔmiiba shade, kɛ jɔɔmɔ, kɛ shwelimɔ, amɛ fɛɛ, ekomefeemɔ pɛ aba, maŋ Ghana fɛɛ, kɛ oji ekomefeemɔ ba pɛ, nii fɛɛ ni wɔtaoɔ, wala baafee wɔ fɛɛ nɔ. Shi kɛ miishɛɛ ko bɛ maŋ mli lɛ, te ebaaba lɛ tɛŋŋ ni misuɔmɔ baaba? Afee suɔmɔ kɛ ekomefeemɔ. Ni nii fɛɛ ni wɔtaoɔ, ewa ni ŋmaa wɔna. Wɔmiida mɔ fɛɛ mɔ shi akɛ nɔ fɛɛ nɔ mli lɛ, ŋmɛnɛ wɔ La gbɛ mli. Ni ji kusum, wɔda, wɔje wɔkusum shishi. Wɔmiifee nɔ fɛɛ nɔ ni efee omanye. Tswa, ni omanye abla wɔ. Yoo. Yoo, bɛ Awo Atimile, kɔkɔɛ, afi nɛɛ Hɔmɔwɔ, mɛni short, short obaanyɛ ona? Wɔkafee ekome, wɔgbɛ, wɔbua wɔyi naa. Wɔfee tamɔ blɔku, mɔ ko, wɔshi mɔ ko sɛɛ. Wɔ mɔ fɛɛ mɔ naa ya, ya kɛ fɔ wɛ di aya. Wɔda nyɛ shi, wɔ manye yɛ fɔ, yɛ fɔ. Nɔ ni yɛ fɔ lɛ, yɛ fɔ, nɔ ni yɛ fɔ ati yɔɔ yi. Wɔ ya, okay, wɔ La gbɛ mli kɛ bi jile. Obaaye ekɔŋŋ, ala ma so kɛ o, kɛ, kɛ so kɛ. Esu esu, ena ŋwanaa, manye manye, adiba kpɔtɔɔ. Awo, awo, ekutsɔ. Esu esu, ena ŋwanaa, manye manye, adiba kpɔtɔɔ. Yado, yado, yado. Tswa, tswa, tswa manye aba. Afee ekome. Tswa manye aba. Tswa manye aba. Afee ekome. Tswa manye aba. Esu esu, ena ŋwanaa, manye manye, adiba kpɔtɔɔ. Awo, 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 abaye, ekutsɔ. Esu esu, ena ŋwanaa, manye manye, adiba kpɔtɔɔ. Awo, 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 abaye. Ogbele omli faŋŋ oha wɔ. Agbɛnɛ Nuumo, wɔsumɔɔ ni oba shade jɔɔmɔ oha Ga Dangme bii fɛɛ ni yɔɔ maŋsɛɛ ni amɛnyɛ ni amɛbashɛ maŋ nɛɛ mli kɛ Ga fɛɛ mli, ba jɔɔmɔ oha amɛ fɛɛ koni otswa shi oha wɔ. Yoo, oyiwaladɔŋŋ, miibi jɔɔmɔ miha Ga Dangme fɛɛ. Jeee wɔ pɛ wɔyeɔ. Afi nɛɛ shikpɔŋ leebi nɛɛ wɔbaanu wɔnyɛmimɛi La maŋ lɛ. Shi amɛ, wɔnuuu amɛhe. Amɛ hu abo wɔ babɔ amɛ, amɛsane. Shi wɔmiibi jɔɔmɔ, wɔha jeŋ koji ejwɛ fɛɛ, wɔmiikɛɛ Ga Dangme akɛ, wɔ fɛɛ ni abote afi mli lɛ, jɔɔmɔ pɛ abiɔ. Jɔɔmɔ kɛ nɔyaa pɛ abiɔ yɛ mli. Hewɔ miibi jɔɔmɔ miha amɛ fɛɛ, ni mɔ fɛɛ mɔ ni lɛ hu Jufɔ ni baa nɛɛ otsi lɛ, otsi enyɔ, ni ji wɔ Jufɔ, wɔ otsi enyɔ. Wɔkɛ Osu mɛi yeɔ kpekple, wɔkɛ La mɛi yeɔ, kɛ wɔ Teshie mɛi, wɔbaaya Prampram, wɔbaaya Nungua. Amɛ fɛɛ wɔkɛ amɛ yeɔ gbi kome too. Wɔ fɛɛ wɔbaaye kɛ miishɛɛ. Nɔ fɛɛ nɔ ni eŋmɛɛ wɔ, mɔ fɛɛ mɔ nine baashɛ. Afi niyeli lɛ, etamɔ sɔlemɔtsu mli ni otee communion. Hewɔ mɔ fɛɛ mɔ kɛ ehe awo mli. Mɔ ko akana lɛ wɔŋjamɔ, wɔŋ ko kwraa bɛ eko kwraa. Shi mɔ ko na lɛ wɔŋjamɔ, ni mɛi ni sumɔɔ lɛ kpakpa ni amɛbabiɔ bo nyɔmɔ. Hewɔ fioo ni makɛɛ Ga Dangme nɛ. Hewɔ miiha mɔ fɛɛ mɔ afi oo afi. Afi aya ni eba nina wɔ. Kpaanyɔ anina wɔ. Wɔfee moomo. Alɔnte diŋ ko kwraa akafo wɔteŋ. Ni wɔsɛɛ afi benɛ efee omanye aha mɔ fɛɛ mɔ. Ni nɔ fɛɛ nɔ ni eŋmɛɛ mɔ, enine ashɛ nɔ. Tswa manye aba, Oga Ŋgbei. Tswa manye aba, Oga Ŋgbei. Tswa manye aba, Oga Ŋgbei. Tswa manye aba, afi oo afi. Nakai. Bɛ Nuumo ha mɔ fɛɛ afi oo afi. Nuumo Badu Odaanɔ Odaa Pɛnsɛn klɛŋklɛŋ, Osabu Ayiku wulɔmɔ. Lɛ ji mɔ ni wɔnu nɛɛ, Teshie wulɔmɔ. Lɛ ji mɔ ni kɛ wɔ wie nɛɛ. Ekɛha wɔ fɛɛ afi oo afi. Ni agbɛnɛ eya shɔ ba kɛ shi afi nɛɛ mli lɛ, ta ko ehiɛ eŋmɛ, tso ko ehiɛ eŋmɛ. Wɔsumɔɔ ni mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ maŋsɛɛ fɛɛ aba Teshie mli ni abaye afi lɛ eko. Bɛ wɔtswa omanye aba. Mi ni yɔɔ nɛɛ migbɛi ji Nii Odotei Frimpong. Watch Akɛɛ on Ribi Television this and every Saturday at 4:30 p.m. Akɛɛ, nɔ ni oleee lɛ, obaale.